«Вермӧм йылысь кевмысьӧм». Татшӧм сьыланкывйӧн Россияса конкурсын петкӧдчас Комиысь Алексей Исаков. Сійӧ пырӧдчас 2024-ӧд вося «Выль сьыланкыв» йӧзкостса конкурсӧ. Кольӧм во сэні сьылісны 400-ӧн Россияса 210 кар да суйӧр сайса канмуясысь. Павел Королёв аддзысьліс артисткӧд. Алексей Исаков зэв аслыспӧлӧса сьылӧ, татшӧмсӧ сэсся гежӧда кодлысь кывлан. Сылӧн гора ливкйӧдлӧмыс веськодьӧн некодӧс оз коль. Алексей гижӧ коми да роч кывъя сьыланкывъяс, видлӧ асьсӧ уна сикас жанрын. Но аслас творчествоын тшӧкыдджыка вӧдитчӧ сідз шусяна архаическӧй техникаӧн. Архаическое пение — это, если по-другому назвать, якутское. Архаическӧй техника мӧд ног нӧшта шуӧны якутскӧй сьылӧмӧн. Тадзи водзын сьывлісны, мойдлісны пӧль-пӧчьяс. Вӧдитчыны тайӧ техниканас зэв сьӧкыд, но та дырйи шыыс артмӧ зэв вына. «Мольба о победе» ёна торъялӧ мукӧд патриотическӧй сьыланкывъясысь. Бӧръяясыс тшӧкыдджыка кылӧны, кыдзи военнӧй марш. А тані Алексей ливкйӧдлӧ сійӧс зэв аслыспӧлӧса. Зэв ньӧжмыда да лӧня, а ӧткымын здукъясӧ зэв гора. Строкаясын автор зільӧ петкӧдлыны му дорӧ ассьыс муслун, а нӧшта кевмысьӧ вермӧм могысь. Призыв к победе. Колӧ шедӧдны вермӧм, но медводз радейтӧмӧн. Эз ӧд весьшӧрӧ «Катюшалы», мый лыйсьӧ реактивнӧй снарядъясӧн, сетны татшӧм мелі ним. Чайта, буретш радейтӧм — миян медшӧр оружие. Алексей кутӧ лача, мый стрӧг жюри вылӧ донъялас сылысь уджсӧ. «Новая песня» конкурслӧн финалсӧ котыртасны тавося ноябрын Ярославльын. Тадз колӧ венны творческӧй ордйысьӧмлысь некымын тшупӧд. Кыдзи пасйӧны конкурссӧ котыртысьяс, найӧ сетӧны позянлун том артистъяслы юксьыны асланыс творчествоӧн став странакӧд. А нӧшта найӧ зільӧны петкӧдлыны, кутшӧм енбиа войтыр олӧ Россияын. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.